Iliane, ta chela da le du, samsa ram ze kena, ni sa le rau sang di lau da, ni gu pi ze, ta te be dia ne du wang sang, ra pe dia wang sang pe ze kena pi pe pa ze, la re da ze, pe ze kena ini du, pe ni so ga, ni ne ka ne du, ta bam ga i sa lu da, pe bam le su du. Ki ka kena le su du, salia ne be bam ze kena ki si de lu ze. Na ka pi gi tang ma pe so gu ge, i te pui ra hangge. Odi ne so ga ze, ra ma so ga ki da. Zene, ni sui da ne mai ka. Nyan to bilo. To ke, bi. Pe ze lu kan sang ba mai a nei. Ne ra nyang la kung go gene pe pen dui ze lu ze chuna ze lu mai ge. Lungsang de te ze Tingwang ra samsa, Tingwang le rong ki be te, Tingwang na pe be lim ki be, kuchu suang zai le ke ga nei te rang ga be ting hi ting hi be, anui pe Tingwang la anui chu ngua da gai ze, ba mi bi ze gene anui i ze chuna ka te keu la mui da, sarai mi na sa ta kam da, ze sa na ram du, misung ga ki be ra me sa keu dai gu ka le se du, sam ki chum nang ni so ga i, sa le ai de ra, chuna ka ningnui suage zai, anui pe Tingwang ne, ndamai be tinggî menai kede kakge sap lu ze, chuna ka, pa ne tinggî gene rangkebe gu, pa ne luneibe gu ze, chuna ningnui suage salia da lei, kese lu ze, body suage nduai da. Da ze raitube te ze, anui pe Tingwang meliga ze, kandui kandam pe du, peting pehi be pe bi ze gene kelum da, zai. Aige ’nteumena, wang kebamme leine namai gu lungsang dui ge, wangchang ai ze bamme leine du, anui pe Tingwang ziegene haimena su kelum de lei, kelum. Aine na ka rang ai ra sapchu gaibe ze, Hera le samrang bu kai teime leine, chi ra hangge, pelim hedai kena ge lamui lei. Zai, heleu buk ze kechîngme ramme ne rodiak pe ramme ze, rau ’nsia kesang ze bam dibe ziegene, aige anui du peu ’nsang mak ge, rau ’nsang ai mak pe du la de, kacheube ze, sa du salia ’ndua gai ra da zai, aige, pekie ze mau pekie ze ’ndaibe mei rang ’ndua gai lu ze, ka'nnangbe tew ramme cheu sa la lau de lei. Anui gu Hera le samrang bu ge, peruak kechum, pelim medai kena, samdum peruak kechum gu, samdum kereu mengeu ge, anui ne ngau rabe ze, Mensai su ne lung mei, aige roi di ze, ’nting na lung ni nai, tebui su ne chau teki, mai keguai ne ru ho, anui roi ngam ni nai, kacheu da. Lesu du i collection tew keleibe, anui pau N.C. Zeliang ne, 1973 kum ge, rope kai dibe buk ze, ’nzi kum nei i ngau kedai da, pau buk tew pe lube chang ze zane, pau ziegene, aige rang ti ai lei ze lamui lei. ’Nting na kacheube ge ze, ’nting na cheu mak ge, Mensai su ne lung mei, ’nthan na lung ni nai. Tebui su ne sau teki, mai keguai ne ru ho, anui roi ngam ni nai, kaseu lei. ’Nthan na kacheube ze, ziemmena tew ze lungme, ’nchi ze lung ra lei. ’Ngkau tew bi ze ne lau, di ze na ne. Kedei dei me ziemmena leine peirei ge, anui ne ngam ra lei, kaseu lei. Pau ziegene ge ’nting na kacheube nai, ’nthan na kacheube kakge, rau chang ai mak bamme, rau suaye ze bamme ze, namai gu, ze lua, lungsang dui ka'nchibe bam, Tingwang ma suage, ’nteumena suage, hen mawai ze bamme ze, namai rang chi ai kedai lei, aize anui haimena chi a da. Chidaze aige rang aibe ze, Mensai su ne lung mei, ’nthan na lung ni nai. Tebui su ne sau teki, mai keguai ne ru ho, anui roi ngam ni nai, kacheube ze. Ziemmena tew ze lungme leine, ’nchi ze lung ra lei, kacheu lei. ’Nchi ze lung ra lei, kacheube ze. ’Ngkau lau di ze na ne. Kenu ge. Anui gu. Nikiname, Sakeraime. Assistant State Chief, anui kina ’nsaming ne sai da. Nang kela peibe suna, ningkum ka'nchibe nai, ninglung ka'nchibe lu nei lei, ze pa ne. Hingde leisi ka'nchibe gene henzun ze sai bei de lei. Chipau hedua luigum ze aige leu ruang gene rang ai kedaibe bambe ziegene, ka'nchibe ze anui chî mi ra hangge, i apau deu ze, kechuine salia nei de lei. Kedei peireime chu anui ngam ra lei di ze na, milung chi a kanang kau. Anui pe ze tâtewbe tew, zai, kedeireige puipeu chang bam le su du, anui ne milung chi mak ti za, kedei peirei du ngam lak lei kacheube. Aige, hingde le sigene pe de lei, kedei peirei du ngam ra lei na, milung chi ra lei kacheu lei. Da milung chi rabe ze, ndaigum tak te milung chi ra se. Anui pum ndaigum chi ra se. Hebang sa ta bam ku da. Heraka kachibe peling benai ka'nchibe lei, kachibe anui ’nteumena ne chi kau da. Kaleuse du ka'nchibe ge anui tat gun makbe ziegene, ka'nchibe ge tat gu rabe deu ge, hebang ge sa ta bam da lesu namai du i sai dai gu lei. Namai ’ngkeu ne anui mi kelungbe si ge du, railangbe ge, mi pum bamme tak, mi ki lung lungbe tak tu anui ’nchi ra hangge, i apau deu ze sai nei ze chuna sapchu de lei. Kekeme ne, terua pie ze bamme luage, anui seusiai mak ra da. Samsang a ka dadege, seusiam du bam dau dui. Saibe ze kesang lei kachibe de ning lu ze, mi nui lung dui lia lau da. I du ka'nchipui de lei chime ka kaleuse du. Kedei peirei ge na ki ne heguang ra kachibe ’nji nai. I sai da gu subject ge anui ’nteumena ne seu lau da, seu mak me lei bam lau da. Hekeu kat, naimik kat, heguang kat ku lei kachibe ge, heguang rabe ze nai ki peu nam da, ze heguang rabe ki telung ze ’ndaigum ra lau na, ka'nchibe, hang ra nang da nui. Dega namai, kedei peireime gu, Biswa Guru, kedeireime gu heguang tei rabe ki peu name, chuna anui, lungbe zai ge du, ’ntia chu mak ti za, hingde sigene heguang hangge rang ai bambe leuse du, anui dage meramme ne heguang kiriam lei kachibe hangge, ngau kezei makbe du misonggabe ngau rei de lei chuna. Pau ziegene keraibe tew ze, ’ngkeu ne mipeu meram a, ’ngkeu la tat ze, bam kau ziemna dage, penui suage i sa mak ze, kekebe tew ze namai, aige mipui meramme, minai meramme du keke tew ze wangbe ziegene, i sa liai nei de lei, da ningnui lungsi ai se lau. Anui raitube, ’mpuimi tewbe, mi ki lungchi ai ke lei. Kena anui ne, mipui du cheu bam ku da i du ’ngkacheu la rei kagene, ka'nchibe deu ge pie zene, anui mi ki lungkang ge bamme tak ramme ze, ka'nchuakbe ziegene anui tew du tew ’nchi nang la lau da. Ka'nchuakbe ziegene, mai ’nsangne, helu mibe ziegene, mi ki du anui keniak du keniak nang la cheu bam lau da kane, keniak nang lak penai, teleu nang lak pa, ga gai ne pie dege. ’Nchi kam hai na ki keniak du keniak ’nchi la da, simin ki du tew kam da kagene, anui bamme zai ze, merua ze neat and clean, meram ki kuane sa le, pa kezei kai chi benai, teleu ’ntia chibe ze, anui dage ga rei lei kalua. Pau ziegene, apui meram gau, anui seusiai mak ke lei. Apau mi ki kerua ramme lei ze, hezei ki gu merua da, hezei ki ge bam, langtew ki gu kerua da, langtew ki ge bam, zai dui piabe gu kerua da, hedui piabe ki ge bam, tisi ki gu merua da, tisi ki ge bam, pelang, pelang tum chei ze anui, teleu ’ntia lei, gai ra, aize keraibe ke. Pa kenabe ge, kerua ramme ze mi ki ge, nang makbe merua ram du. Ai, ’ndang kanggi ge chi kai, ramme la rei lei. Chi ramme, kanang ku mi ga nang mak ku ge lei, kane, nang mak mei ga na nang pe, mai ga kuai kuai cheu kau. Nui lei mi ki a ngau sia sui chi ramme ze. ’Nchi hai ne, pung rang lei dege, lesi gu mi chi kai, plastic mi chi kai, ’ngkau hingping mi kanang mei nang mak mi chi kai chibe ram ze. Mai kia ka ke, pui meram nung anui lei, chi apau merua kanang ku mi nang mak ku mi chibe, chik tew la a nang mak ku da na, phaipa kai ai, nang mak ku da na, phaipa kai ai cheu lu a, anui lei mi ki teleu ’ntia chuk lei chibe, i du da namai nangnui sua sa ze. Da anui pa kezei ge tei mak ka, ’ngka anui bamme zai gene, ui langtew ki gene, kaube, lu ta tew pa lei ’nchi la lei, kulung ki tat pa lei ’nchi la lei, ui nam tat pa lei ’nchi la lei, cheu dega, anai ki guang ki ria tei abe ki, kezei ram hangge, apau hingde ka'nchibe gu zai ge, taiwang chang mak leu rei lei chibe ze, ning ai na, i lei achu ngam rei ne, nangnui lei i saibe luage, achu lei pie dau ngam lau mi chim da heu. Ka'nchim lei song na la gene, ’ngkeu ne hai ne, anui lungria ge gum ram du kie da, aige anui pui name, ’ngkang bangme ne, zi bang ram ne hang ram a. Penui ki lei ze, merua tewbe ki lei cham che kai kau, tat gu zai ne merua lam lei ngau mak sui penui ki ge, ka'ntiabe tak ze, anui ki kia gu kibe tei ra bang ziegene i san dai kau. Penui ki lam ne tat gu zai ne, mâ bung du ngau mak lei. Mâ chi hai ram du ngau ma kau ’nzie bangme ki ramme. Te zene penui ki di suage, mâ nui ram du tu dau ma gum riak ’nchibe ze. Da anui nang name lei ze gume ’nchi herangge, heki tedeu ge aize, point ka sa le da langnui, melung sia ma ka. Leu du, seusia bi ga hena chena melui lei libe bam da ga. Hera ta ramme tera, tera, terabe runne sa lu e, kelum ri sang bamme lei, aya me mi telung mi zai ge lei, kedei pereime ne, anui ram ge tat wang ze ngau rabe zai ge lei ze, anui lung a nang leu dei. Pu ziegene a pu ’nchi ge le anui, ’nzie bangme ne, ui ki rapeu zai a sa mak ke, ’nzie bangme ne, ka'nchibe zai ze, ke anui niang nua lei, anui lei te hang ai ke. Aize, heki teleu ’ntiabe ze ge, ke. Pa kenabe tew ze, anui kahelangbe deu rangge i sa lei lei. Hangrum mai du sa ku da. Ne namai du ne record lu le anui nei sang da. Hangrum mai le i sa sa kau 2000 kum ge bang ge. Gi lang ai ne gi ne lei win chi ta sui nui a. Dau ka ne na group ta pa kai lu. Tingkimpui la me lei chi ta da. Hita hita ruta rum ta pa kai lu. Group ta group ta kai lu. Gi li ta pri na tu play kam ai na. Ga, gineu ge ze mâpui ramme lei la ku sui e. Tachi mâpui ramme ’nsi zu nu pie mak ke, langai da ga menu kak kene chi, mâpui lei pat ta ga, tew ra ne sia, tewme ra ne sia, kachibe kak ki lei a bam la lei leu da. Chidane gineu ze ’ndu du, chipau katena bang du ne mak ke, mi hang lei sia kau. Chidane, ketew kesak lei ze, gineu lei wui zun a lu du, lapena ne gili ge kai rabe leine, pui ’nchi chiak kai lu zene, anui gi lei, gineu tewbe ge lei ze, puime lei ze, hekui ai ke lei sebe de. Meram ne ngau anui a ’nzua kame anui a, pumpai ting a se tew lu lung bam kau da, ring la me se sui, ring la lei mau, ro kane chi tewbi chai lap ti kum mak, ’nra lap ti kum mak te ga. Kane ge, mi tâtewbe zai ramme lei a, meramme puipeu lei wang ngau gu, chi ngau zai ne, ngau ’nsei enda pa huibe tak ze hui mi ma la da ga, tew wa lei ze, ning pat lak tibe ram lei la kau he. Anui a mi nim tew chu gu ra mâ du ning mak kau, kane ge, meramme lei, mezan, meramme puipeu, tew meramme lei a, wang anui kalangbe zai ram lei ngau gu anui da ga he. Anai kine guang a ku lei na, anui da ga nabi, nabi, nabi u da. ’Nzi kum nangnui chi la lau da, ranipui rasam ze, ui lame ne, penui ne peupat lu ze, kahabe ki ne, kai dia kai nibe gu, rasam ramme anai ki chi mak ramme teiwangbe ge, kelua lua, tat ruabe anui lei ngau la lau ai. Seumi seu mak se na, seu lau da he. Chigume nai ki rasam ne peiwangbi u ne, nai ki gu rasam a melang la da kane, anui lungbe zai ge lei ze, ’nggai ki tew la leu. Ketim ki bam la leu ’ndu, teleu ’nchi chak kai ra ba, anui lei a guang ki kezei. Hera nga building ki lu nei so ku mak sui, kane heki a, chei di la leu ’ndu, bam ’ntia lei, bam chi chak ka, bambe zai ze anui heli hangge, i ai sa ai ne, kalangbe zai ge lei anui, teleu zun ai lu anui, helang ra ai ne, aize i sa chu kena dai rei ni. Anui ’nchai nai, anui neu ze, reibe ze i lu nei lei. Disuage le kakellumbe bam kau da. Kilung de lei a mi ki gu kellum ki cheu ra kau. Kane ge, mi ki du kellum ki hang a ning ai mak ke, chi kalang bam ge ’nchai ’ntui ai, mineu chi kai, chi a kalang bam ga sa ta la, mang ga sa ta la, kilung du anui ’nchai ’ntui mak ra kau lei. Chibi se ga kilung ze kellum ki da, anui gu kellum ki a, keu kat ge, mai kat runne anui keu kau. Kane, a ki ze Tingwang gau, apau a kilung ze, ning gu tinggîm ram lei. Apau a kilung ze, ning gu kellum ki ka’nchibe lei. Apau kilung ge tew ra sak ra lapena ne, nang ne achu peibe i tew lei. Apau kilung kang gene, a kidungbe ring ze sui ’nta bam lei. Pau ziegene apau kilung kang ze ning gu kellum ki, ning gu tinggîm ram lei ze, anui Hera dage du tuai lu ze, apau kilung kang ga, kellum ki ge ’nchai ’ntui mak gum, kellum ki ge si zu mak gum ze, kilung du ze anui reichi lu ke lei. Chidezai ne, anui lungbe zai ge lei ze, kuai kuai ne ta hang u. Hera Tingwang du kellum sang bam lau kane ge, mi ki du kellum ki a ning ai mak ke, ’ntui ne nei chige ’ntui pat. Mama ram ge mene tip lu, kenei ra ri ai ga. Chize anui lungbe zai ze, kellum du ze, anui hengeu tew mak kau sui chize. Pau ziegene, aibe ramme anui dage lei kechina changing nang u anui lungbe zai ram ge, Hera du num sang tew le la ramme anui lungbe zai ramme lei a, standard hang ra nang kau. La Hindi rene te lai. Rasam ne sa a lim de sang bam le lei, mi ki lam wangbe kedei pe reme, heguang rabe ki ngau zai ne. Anui gu ze, hekibe nai sia ba sa mak gene, bambe zai ze ’ntia lei, bam mai za, pa kezei daseu. Hera lei chi lu nei, a mi ziemna lei chi lu nei kau, chidane, anui aizing keu ne ze, anui ’nchai benai, anui neu ze, anui patpe ramme, anui dagene kababe patpe leine, anui changdui tane, meramme ngau mak pe bamme, makane, katena bamme anui ’ntui ta kau. Kiji suage lei anui kakellum gu da, sap gu da. Chi le anui kata kedau minchai le ’ntui ma, mi kiji sua lei a. Meramme tat wang lu a minchai ngaube, tele ni anui dagene kababe patpe leine le, mi ki ge ngau dau di ga, tele tu se, mi dage kanseube bam sui he. Kantia mak kau, lungbe zai chi mak kau lau da, seube lei a. Sa mak lu le mi lung ge bam sui. Da chi ziene, anui changdui tane mi ki gu compound ge, aibe ram du, ’nchai ramme ’ntui ma, na mi ’nchai ’ntui ne ze na, ’nkeu wai lu ze, ’nkauchuime dustbin te lei la se, ’nkauchui ge, ziemmename ngau mak pe bam la se, chigum ge lei mi kezia peu lu ze, ’nzungme chai, kanzungme gum ze, mi ’nchai lei ze, pa kezeime anui tei tat kau. Ane anui, brush tewbe ge lei da. Asama brush tew lu, cheu lang tew ki le gu lu mak kau le. Chi ne le gum ramme nai hai keu lu chi mak ka le zau de rei me lei chi mak ka sui. Chidane brush tewbe mam le ’ndai ne tew ku se chi tewbe bam ze, ’nchi chak tewbe bam mani chi lu ze, teleu ’ntia lei lu ze ne, mi ki ge lei ze te, tei ta tew de ra kau. Aibe ram le, anui chi ge lei chibe ze. Kanchibe te tew ge kechi ne sa le kau, anui lungbe si leine ge ’mpai million chi kam la kane, kilung gu lungbe zai ram ge, anui aisuan du, i zang ra ziene, aisai da tew lau na, na ki ze guang a ki lei sap ziegene, anui apau deu ge lei chi mi ze chi ra, ze anui mi kibe sebe sama, keniang diak zuak ma kerua ramme pa kezei teleu zun lu ze, acheu kai rabe du, lungchi ra kau ma, kane, anui ne ning mak pe ta kau chi ze. I du da hangkat kat du da. Ning mi za mi ne ning aibe a tew kam kau kane. Mi du ning a kanang kau lei. Mera, acheu lung mak lei pum pai ting lung lu la sau kacheu da kane. Anai ki ne kedei peireime wa guang chang ra da ze ge. Aize, heki tew hangge i sai da. Mi pum ma hai nan tia la da. Hai ne, mi lung chi a be gu kat sa da rei da. Mi lung dage nchi mak tia kedei peirei du ngam la kau anui ze. A lung ge, nang lung ge, kahebabe, zina du tiang neibe, zina du san neibe, sakeu neibe, makaine kangngangbe, makaine mâ lu nei kangkiebe, chigum ramme bamme ta da, anui lung kaheba kau rei lei. Pau ziegene, dina lei i sa da. Kebabe, samkibe kebabe pei lu lui gum ze, mi lung lei nchi chak hedui gum ze, gumbang gum ze, heguang rabe ki peu na ma, dina anui leu te da, kedeirei gu heguang hang, Zeliangrongme pe nam din te zu lau, Heraka tewme leine, gumbang peling kanchibe, lunggai kam le lau. Dina ni ai ma tew su e. Hegumbang kanchi gum ze, anui lung du nchi a kanang kau. Mi lung chi mak tia, mi lung ge, tiang neibe lua bam, sansia neibe lua bam, zina du tewkeu neibe bam, heni meibe bam, kangngangbe bam di za, chiza ning lung ge Hera ga lei, Hera ntau me lei. Kechipau ziegene, anui lung ze te se, i de sia de la lei, Tingwang ne ndamai di ze, i da, haimena du mi lung kanchibe lung gene, Ranipui ne, Herakamme gu hingde ge, Herakamme lungning gu samdum mengeu ge, rangaibe ze, Tingwang name leine ge, peireige kehungbe bam lau kacheu gum ze, ziemmena kechu du ngau gaibe luage, ziemmename tele rike, ziemmena tele benai, pa nung ge, Tingwang la da, kacheube, anui ngau kam ra kau lei. Hangkat, hangkat, dage du Tingwang la da, Tingwang la da, Tingwang la da, dina. Ni hangkat peireige anui kesiabe sa ra mak kau. Kane, anui ze mi lung ge Tingwang ga lak kai de ga, zina ram du lei Satan hang ngau pa kam ni a, pa kacheu ku du, pa kacheu ku du, pa kacheu ku du. Chipau lua ze, mi lung ge lei Tingwang ga ga, zina ram du lei Satan hang ngau pa kam men ta lei. Pau ziegene, anui lung hung chi ra ze, naipui Ranipui ne rang kau, chi mai tei, mai kang e, gai mai tei, a hang e, samdin sulung keni tei. Zeliangrong Herakamme, miram ne siame penui hang de lei. Kane kibe ze, anui lei kacheu gau naipui ne rangbe. Da siame du, herasam tew sau. Kibe du herasam tew sau lei chega, na giam chi a naipui ne, Tingwang sam rang ze, Heraka kacheube, peling kanchibe lei rai gu dega, mi lung ze nchi sing ra. Anui dagene miramme chu, ngau gaibe luage, Tingwang la kam lei, kacheube ze ngau ra. Ziemmena dage runne mak ke. Ai, hekau rui ne ramme, Tingwang ba dam ge lei ze, keringbe ramme bam kau da ga, chime ram du lei Tingwang la leibe ngau ne, tew a ning ta gu kau anui ze. Kane Tingwang hang ngau mak sui, ruipui a ngau ai, kebakpui a ngau ai, ripui a ngau ga, gau hap kai kam da anui ze. Chiziegene, chipau lua de, i tew se lau tew ku ma, sam da sa kau. Kedeipeirei ge, kau na sang du lei, Tingwang name peirei ge, kehungbe bam lau tew sui e. Ndaigum hung a la. Hungme lei mak ge, chi kebakpui anui du, anui talamme mak ga tew hang a chiu lei mak sui kane, kehungme bam ra kecheube ze, hekau nga dage lei ze, Hera Tingwang hangge ngau kam, Hera Tingwang gu, herui ze chige, keringbe pum lei hangge la kam dabe ngau di za, tew ra pa kezei mai ne tew kau anui. Kane na anui a chi ta di kau. Kanggiabe le gari dage tew nei nei mai pa kezei ga leu le kahap kahap lu tew da. Ziemmena dage lei ze gum ramme, sa zei mak mak pe ramme, sam ramme sabe. Anui lungge kanchibe gabe ziegene. Pau ziegene naipui Ranipui kuâ ze anui a ning mi a lei. Tingwang name peireige kehungbe bam lau kacheube ze, anui kehungbe ze ndam pe lau na le. Penui lungge ze haimena Tingwang la dei kacheube ze ngau lu ze, haimena chu nggia ra lei. Mi zai, mi zai a cham periu kau da ze, ziemmena zai du nzai chi a nang gu. O pa cheu di ge pa pa ning kau. Chi pa cheu sa ba pa pe zai kau da, pe gu sanskar kau pa. Pe zai tak kau, chipau zai tak tu a, anui ne, lun tei ra nang gu, lu tei a nang gu, accept tew nang kau chi a. Mi zai zai a cham kau de ga. Haimena mi ba kerang zua ngga me lei kacheu gum de, ziemmena lung a kecham cham lau sui e. Kane kesia a ning mak ra kau anui ze. Pau ziegene, ziemmena gu zai ge hangkatpeu ga, ngangsang gum de samsapeu lei bam lau, mipeu, mipui ga, mipeu ga, nui ze samsa ku lei lau gu, mipeu ga tew kelau sau gu lei bam lau, mipeu ga tew kuâ lei ne ma pe bam gu lei bam lau, mipeu ga tew ze keluak sa ge, henui tew chipeu lei bam lau, chi a ra ne pe gu sanskar, pe gu talent pe dage, pa bam rabe zai ze ndam mai kau. Chipau zai za mi nzai chi a lei. Kane anui lungge, meram chu kesiabe tew mera, nai ki ra kapeu na ma. Chise, kedeipeirei me dage anui ne ngam ra lei kese dage. Chine anui lung ze nchi ra, ra ka tew zi za, nemai ra samsa lu ze, anui lung chi lu ze. Meram ki kuâ ne sa da positive thought tewbe ze. Mâ kibe nia ne ning ra, meram ki kuâ sa da, nai ki leu ne rang sui he, ne pui ra, ne pui ne rangbe. A lung tu ning tu mu, gai tuang ra na e. A lung ne kaningba ibe nia lei, kese kau. Dega, meram ne mâ ge mi chu kesiabe sa le le ne, pa hang da, seibe se, pa hang da, a sia zuabe rang da sui. A na la nang gu chu chia mak ta kacheube sa da kane, tei nzei mak lun su pe lung riak se ne sa kasiabe zai ram ga, anui sia rui a ku mak kau. Chine naipui ra nipui ne rang ku da. Simei ta si hang riau, kacheu gu. Siam da sia rui se lau, kacheu lei. Siam da ne sia rui dai di na, anui lei chi pe hi ge za ku sui. Za mi za mak ku se. Za mi za mak ka pui ramme, nai ramme. Za he. He za re mi za ta sau. Anui ze siam du sia rui na, anui lei chipau ge. Nang du sia gu du, chepe ti na, anui lei pe hi ge za kau. Chidaze kei, anui ra kampui ra ma, ai naipui gu hingde rang aibe, rasam ra de, simei ta si hang riau, siam sua sia rui se lau, kacheube ge, anui a mbia ke lei. Anui pau rasam ge tat gu ke lei sebe, anui sua rai de. Chia tewbe ge sia rui bam di na, anui lei a mi du ipeu ze, nchupe ma me sui. A du ge lei anui nchua ra, mâ zuam ramme, puim ramme, anui mâ zua chim ramme. Nchua ne, kena lampi te, a che bam di na, anui lei a pe ma ku lau. Ngu du kang ya bam di, lu a pui za ya me te na lu, pe a lu a mak lei la sui. A na la cham rai kai di te leu de me. Da chi da ne, nsamrap rabe gu, tâtewbe ze, anui mâ lube gu nai, kedeipeirei lume gua, tei kede kai ra kenang kau. Siapeu da, mamrum nchu nsamrap te lu nei da kane. Siapeu ge nsam mai de a mi lei pe hi ge za kua ga, ngampeu bam ra mak sui he. Chidane kesiabe peirei ga, anui a mi lungkibe ne ngam ra kau, chine naipui ra nipui ne rang kau. Zeliangrong mai di dai kum ze, lungmi e, semai king ze mai ping ma ran ne. Tabui zam rai sau, Rawang zam kau rai, ai ngam mai na lungmi e. Le te kangak kim la kane sui. Meram kine mâ chi lei gai ga, king keu lak lei sui. Zi, sama, tingkai niam pe hi kacheube ramme de. Anui chi kai ra hangge. Anui lung ka'nchibe lungpung lu ze. Hera kama, Tingwang ki zai ria ge ngkeu lu lei gum ze, Tingwang gume, anui lungkua di, Tingwang gum ze, zina du limchi, Tingwang gum ze, kedeirem du kehungbe pei, Tingwang di se gum ze, anui le di se ke lei. I a teu sa bam bam da, Tingwang di se bi ze nam lau na. Anui gu rasam ge. Anui ne na ka buan rong ki hai na bua la se yam na ti kam gu he. Tingsang a lung pui khang gai khang kedai tu e. Kecha guang rai dinwang pu tu, bu guang ra ta a ning kedai tu e. Pe gu bang ze. Kecha Rawang ne, nda kedei peireî ndam rai nting ge, anui ziemmena ramme ne, hera ramme mi gu hera ram du kelum ze bam bei dege, hera ramme lei ze, mi gene, Chiprai Rawang du kelum bei ge, Chiprai Rawang ne lei pe sui ze hingnam pei bei. Bangla Wang chu kelum bei dege, Bangla Wang ne lei hingnam pei bei. Vishnu Rawang du kelum bei ge, Vishnu Rawang ne lei hingnam pei bei. Hedui Rawang du kelum bei ge, hedui ra ne lei ze hingnam pei bei dege, a gu ra i zang ne, a gu ra i lei, a gu ra i lei ze, acheu ze penui kageibe kak ge, Kecha Rawang ne rang ze. Acheu ze ne, anui chau gu hera ne i lang meibe, kedak wang ra de lei, kedei peireî ge. Anui ziemmename keringbe, peting peta i lubuibe gu hera ze, chau meibe ze anui kedak wang ra de lei ze, Kecha Rawang ne kedak wang chi lei. Chi Kecha Rawang ne kedak dege railangbe ge, Bangla Wang ki ge tat lei kau. Ge Bangla Wang nai ga, pe nâu ze, heleu tew ze tinggîm ram ge kenung ka, nai ram lai sangme ne, tingkau tu lamai, tingkai pui ne kum, makam lam suang gai ra ne, tingkau tu lam gai, bumkai ne zau, pui hang su mu, tingkau lam gai ra ne, lim ze, aigum bamme gum ze, Tingwang ki, chipau, tinggîm ram ge, Bangla Wang ki ge, lim ze bam dege, Kecha Rawang wangbe ze chi mak se lei, Bangla Wangme pe nâu, zai limme dui ze. Chidege Kecha Rawang le, Bangla Wang gau, nang ki ge kesang tew ze wangme ngeutew mak ze, ndai tew ze, tew ze nang nei helu bam lau. Aize nang a ngeutew makbe ze, nang hera ngeutew mak lei, ze Kecha Rawang ne seu bi se lei. Dage Bangla Wang ne, i ne ningchu lungkeu kau, nang a na kau da. Pe na ne pepeu ze ngeutew ra kau zang ne, ndai tew bi pepeu ne pe na se ngeutew ra kau lau ze, pe ra tapat se lei. Chidaga, Kecha Rawang ne, o, nang ne hingdi makpat tew lei ze pe ra tapat lu sabe ziegene, Kecha Rawang ne kak che lei. Apeu ga nang le na ka nang ra tapat la daga, nang le apeu kezei a mak su, i ne ngau ka nang, hegei ga ra kua gene, nang le nang ra tapatbe ze, nang le kezei mak lei de lei, chibe ga, aipau samki gene Bangla Wang ze chi se lei. O, Kecha Rawang achu pedei wang gu da kecheube ze. Kachi ne pa Bangla Wang ki ge, rangai da nang lei ze kedeireime gu, kansibe peu, kachibe Hera ge i langbe peu a, chakdau lak lei kachibe ze, rangai lu ze pa tat dei da. Chiprai Rawang ki ge, tat dai dege Chiprai Rawang ki, kemui ge kuame ramme ne, Kecha Rawang wang dege, hingeu kena ne kainam nan ze gu ra peime lei, bam dege, Kecha Rawang ne rang lei. I Chiprai Rawang chum pau wa lei, dege, kechi, apui benai apeu, na ka penai deutew ze, mampau la rei lei, gu ra peime lei, dege, ningnui ne gu ra pei mak lei di za, i ne ningnui ze, sulu ze gu ku da, nang, acheu ze, hengeu ze, teiba, haine ze, Kecha Rawang ne, pelungme gu pei dege, Chiprai Rawang ne rang lei. Chiprai Rawang chu, Kecha Rawang ne ku ze bamme ze du, kemâ di le nai penai mpau bam dege chî mak pe ziege zene, Kecha Rawang ne pe ra tapat ze, Chiprai gau, nang ki ge ziemmena sangtew wangbe nang sui mak mei. Aigum lei ze nang kedei peireige nam ze ngnam du pi ngam ra lau ze, Chiprai ne kaheguang dadege. Ze acheubi dege, nang aigum ze nang ki ge wangbe chî mak la ning gu praza, ning gu nnam ram chu nang rehei a lau ze, acheubi dege pe ra tapat chi lei Chiprai Rawang zu du. Da chi pe ra tapat dege, nang ana kau, nang nang kau peireige gum samsa lau, nang aigum samsa ze, i namai nang chu, ra ta ze, i tew ngga nu lei ze, pe mik ra pe kechum, pe telei ge bampe ze, rakpat lu ze, tew ngga ra, tew chu de da, kemâ di le ne, ahe, tew se lau, tew se lau, mâ, ning lungning hegei a ri lau, kelu a tu tu ze, gume mera tau rua ne, mâ, tâtew aibe ze, kanzeibe mak lei ze, pe nâu ne rangbe dege, pa sa wai daibe chang ne, Kecha Rawang ne nui da, aibe dege, pa du chi chi lei, i du i langbe Hera ge dume lei kacheube ze, Chiprai du, chi di chi lei. Da chine Chiprai Rawang ki gene sau lu de tat dai ze, Buan Rawang ki ge tat dai dege, Buan Rawang lai pe nâu ze du, kekatchu hung ze kampaube ne bam dege, Kecha Rawang ze, Vishnu gau, Vishnu gau ku bambe ze, seu mak pe ziegene, pening se pe ze, zun tewang lu ze, Vishnu Rawang ga ge ze, miapi ge, pepi ze, pi ne, kuching ai bi de chi lei. Dadege kuching ai bibe ziegene, pe nâu za, Vishnu Rawang nâu za, pera ta ze sap le, chu di da pe gene, Vishnu Rawang ne, hei, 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 nang wangbe i chi mak ke lei, ndai lu ne wang lau. Mpuina nai mâ ’mpau di ziegene nang wangbe du i chi ta di lei ze, pechu ze, pa bambe bang ge ze tei ’ntau gai lu ze, pepi ze hui ze teleu gai bi dadege, pe nâu ze pera ta kesang lei kagene, Vishnu Rawang ibe tak ze gumbe, pe dage gumbe, samsiabe sa ta di e, pepi ne pe ga chai bibe kechangbe du pera ta mak ge, aigum ze, pa ibe lilung ze Kecha Rawang ne ngau lu dege, e, apeu gau nang ne kedei peireige i langbe Rawang de lei, daze nang ne kedeirei ge ziemmena du keringbe ’mpui ge tei ra keza nang de lei ze suang ai chi lei. Pau ziegene nai ki gu leu ruage nung kai lei tewbe ze, petingbe ta keringme hangge, mi ziemmena hangge, anui ze liangraume runne mak ge, kedeirei ge Tingwang badam leine ge ziemmena hang â Kecha Rawang ze, Vishnu Rawang ze, i lang de lei ze Kecha Rawang ne kedak wang de chi lei. Chize na kai pe gu bang sai dane, nai ki gu heleu ne ’ngking kuâ di gu da. Chine haimena tensang mai lu ’ndaibe lei meibe chi ra hangge he. Tensang mai lu, pui hang gai hang, kedai tu lei. Kechâ wang rui, Tingwang pu du, pu wan ra ta a ning, kedai tu lei. Haimena se chi lau ai, peleu rang lai nga, pa bang ’nzua me ’nzua mak se. ’Nzua da he. Chidane nai ki gu leu ge, heading kai nime leine ze, namai i kuai, kuai ne, i sa hang bam de, chine, Hera sam ne anai pui ne aige kai nibe ze. Kedei peireime gu Hera sam, lungkeube gene chu ze, hena ria kechangbe gu, rawai nibe ze, anui ningchi mak ta dege. Ai, Tingwang, Vishnu Rawang, pe ga chaibe ze, pera ta makbe Rapeu du anui kelum lube luigum ze, anui a duigum ze, dise i a lei kacheu kau. Zai apau disebe ne kedei peirei ngam ra, Vishnu Rawang ne kedeirei du ngam, pa ka’nchibe ne kedeirei du ngam gum ze, anui hang ngam ra hangge, pa ningsingbe pa ne peibe ze, peling gene ka’nchibe pei kau aize. Chine, dese ke i bene, kedeirei ze ngam wang ra, pei ken de lei. Naimi ranchi ba de, herui ningsing naimi gu, ’nzanchu du lau. Kedei mi dese, mi nai wang ra hang. Se kelabe gene, anui se chi ra tei kedei gu da. Naipui ne ra leu pei dibe, tingmi se, deimi se, nai tui gu lei ze, heleu anui tew bam gu da. Tingpu kenai, keni hai, Rawang bam ba di ra ne. Kendi kun de se mai na, ringam keni te. Sera ting rang pui ai, kendi na na, aban pa ho wang ngam mo. Anui tew na se, tinggîm menai kedei du, Tingwang ba dei da, aipaube du, tingmi sat, deimi sat, ne ki ra kamme ne, ringam ra lei kacheu kau. Kendi kun de se mai na, ringam keni teibe ze. Apau ziegene, aigume ringam gu lei ze na ki leu di sangbe suang ze tew la daga, anui Tingwang i ka’nsang gum ze, anui lilung i ’nsang lu ze, kedei peireime du, a na kam lei kacheube ze, Tingwang na ge anui hunglangbe ge pe gu hingde tei lum bau za, haimena dage meramme ne anui du kesia tew lu su, anui a mina chang kam ze, miname ne penui ra ta bam lau du, puipeu a kesu kai ze, teichi aibe gum ze, kedei peirei du anui a mina chang lei sebe, anui chi ke lei. Chidane mi lung ne ka’nchibe lung teiwang dei za, haimena kedeireime chu, a na kam lei kacheube, ning ai lu ze kehungbe ze mi dage pat diu lei. Chine sansiabe du pat tau lei mi dagene. Zaine, aige ziemmena kesiame da, kedeirei ge pe ba dei ga lei kacheu lei. Chine kenu ka ai sa ’nduai rabe ze, page number 43 ge, ra le sam ram ge. Rangai kedaibe ze. Tikum, tuchau teki, mese mai kebam pau mak ge. ’Ntau sini kebam si kau bam nu mak ge, kacheu lei. Aige sam duai ze. Ziemmena kesiame, pe ba dei ga lei, tiku. Nega bang la wang lei ba dei ga de sui la mei ga se. Nungka bang sapie pe ga dua ge. La mei ga se. Ga de sui. Chiprai bang la mei ga se. Ga de sui. So ba dei la se. Vishnu. Dega, mina kesiame pe ba dei ga lei kacheube ze, mina kesiame tai ga, mi ze ncha ra mak lei. Mina kesiame ze, mi ze pe ze, pe tai ge, bua ra mak lei kache kau. Da, ziemmename anui dage bua ra lei di za, nang i kechei lei lungteu nang gu. Haimena ze tei nsam ra nang gu. Kuhung kanreibe tew mak ze, bam ra nang gu. Dega aige lei ze nai ki gu lei ne rang gu. Kautewbe ne lau za, ziemmena kesiame pe ba dei ga lei. Hena lei ze, kesiame tai ga anui bam dau lak lei, kacheu lei ne pui ne, hera sam rangaibe ge. Kehui lena kebam gai kau, bam nu wei tai, kumna Raguangbe ’mpa kau lung ni na tei. Kehui lena chebe da, mâ kibe tewbe bam ge, pa ne wang dai ze bam lu lei za, pa du Tingwang ba dei ge lung lei kacheu kau, mina kesiame ze. Kane cheu lu mei lei mak di za, pe ba dei ga bam gu lei ze ge, rasam ne rai de lei. Chidane, mina kesiame, hera pechu ’ndamai bei leu du, pa ne pa luilung pung sia nibe ziegene, pe bam hangga, pe ba de hangga ze, mina kime dage wang dai gu lei, kacheu lei. ’Ntau tu, anui bam ’mpa kau lung ni na tei. Dega hena, anui ba dei ge pau bam di gu de lei ze, hera sam ze ge, rangaibe ze ne pui ne gumbe, leu rang gene rang tia lei de lei. Pau ziegene anui ze, chuna anui kelungbe, hera katew ze bam ramme, mina kesiabe tew se lau, aipau gu, hera leu sam rang gene, mina kesiame ba dei ga lei, rangaibe lei gum ze, anui ne sia di za, anui tage mi ze bua ra mak lei. Anui heguang ki peunamme tew lu anui ne, ziemmename peireige sa mak pe ramme sa bam di za, ram raja chebe ze, ram perai tiebe peu, heguang teibe peu gum da chang ra mak lei. Chidane, merai ti, melung chi, hera katew lu lei gum ze, ziemmena leine ze miki di hang ngau kam gu ze bam ra lei, chebe, ai pakenabe sam ze rangai da, chuna nâlangbe, pakechumbe sam ze sa da, page number 44 ge, pehi du wangchang ze la lau da. Raguang kelumei na, ai zinra rai mai, ’ntau rai ngan tei. ’Ndi ketan suna lung keni tei. Guang tu suang a bam keni tei. Aige rangai kedai lei. Hera nung ze bambe. Chuna i hereu railangbe pui. Hena luai de lei, hereu luai de lei, kacheu gu. Ga de lei, hereu dai rabe achai ge. Daze, hena, ’ndi ketan suna lung keni tei, kedei kachibe, tinggîm menai kedei kakene lupat lu ze, anui lung zeu ze tew lung de lei. Guang chu suang ai bam keni tei, lung keni tei. Heguang tew tui ze kedeirei ram gu du heguang tew, tinggîm ram gu du heguang tew ze lung de lei, kacheu lei. Chipau ziegene, aibe ramme samki kedibe misongga bam ze, anui luilung ge, apau gu samrang ge tatgu ma, Tingwang gu hingde ge tatgu ma bam di za. Anui rawai ze sa ze bambe leu lei ze, anui lungbe zai ramme ge, tingchung mak ku da, meramme ne anui dage wang rabe, anui zai ge wang rabe, pa kezei ge lungsang mak ku lei. Chine, a ze puipeume, puipeume, paupaime, sikina tewme, anaime, kina ketewme, lung hang dai ramme leine. Chuna ka aige, ’ngkei kepa kum ze pa bamme, ningning king ze bamme dui, ze aige wangchang mak lei se du, gengkia gene seu ze bamme leine gau. Anui lungriak ke kesiabe tew ta di, ze tinggîm menai kedei kakene kachibe kedei ’ndam ta lu ze, anui i ze bam gu lei, ze Tingwang ne rangai dibe sam ze pung ra hang ziegene. Hena hi sing ge anui lungsang dui, Tingwang benai kaheruabe bam gene, anui lung kahebabe leine ze, apau pung ge sa wai nen ze, anui lung ka'nchibe, apau leu rang gu zai ze, Vishnu Bhagwan i ka'nsangbe zai ze, anui tei tat lu ze. Anui luilung ge lung ze, kekatchu ngaube luage puina kat tew ze ni da ze, kaheguibe luilung gene, anui kekatchu puina kat tew lung kelei keseube ze, i ning ni sua sai dei. Da anui lesi ge leu gene rang da, tinggîm menai kedei kakene kibe lupat ku leibe ze, namai i ne sa ze, a ning ting ne sa ku mak ge, tingsang a lungpui hangbe, tewai ze bamme ze. Raguang gui tiu e, mesai hang dai ma rane. ’Ntau rai na, gai na ti tai, ringsan ai nui lage. Tampe rai kau Raguang kandi dimai a ta zau lau. Ndi nai sang sin bam ni ei, lung pe rai mai ra lei. Tingpu kandi ka khau rui, kata na dam pe na ai gai, na lung kani te. Aize cheu tewbe ze. Tinggîm benai kedei kak gene anui kibe leine na pe lu ze i ze lung lei ze Hera ne pei kei di ku da, Hera ram leine i ngka ba lei, Tingwang gau na anui ne pechu nzai ze pechu kelum ze bam lei su du, ring tâ hangge kanui be ngau lak lei daze, hulangbe ge kandamme tew gau, nang achu pie kei nggia gai lau, kedeireige i ne asui tew ze, ti ra hangge ze, naipui ne ki kua ka, ki e bibe luage, pei dibe ze, kedei benai tinggîm kak gene kibe leine nang kedei kachibe tew lu ze, nang ta ga di ze, nne kalung de lei ze Tingwang ne, kakai kadaibe ze, aipau leu ruangge bam dei. Pau ziegene, nna nalangbe ge, anui le tewbe ge, zing te, gan te, apau Raguang rui suaki, nap tu tau, zauzang tau, tat tau, bam tau, apau Raguang rui suaki, thai mak kei, anui kacheu si he. Thai mak kei, acheu mak kau. Tan mak kei, cheu ra kau. Apau Raguang rui suaki, tan mak kei, guang chuna bam tau, cheu ze. Apau ti, pei Tingwang ne sa ze, hena ta ga de lei, heguang tew bam de lau, kacheu lei. Thai mak kei na chî mak lei di sui. Na chî mak lei peu za nzei mak kau dege. Apau N.C. Zeliang ne 1973 kum rapat pe gu book ze, nzi kum ne i bu wen ra wangki ge, rasam sa ra hangge kuai bi ze, nkeube kum ne, nkeube ting ne, achu pei e lei daga i ze du, gum ramme, kechîngme ram ne rau mau ni daga, hen mau ni ram du misongga bam lei. Pau ziegene, thai mak kei cheu ta kei namai gene he anui. Tan mak kei cheu ra kau, tan cheu ze ta lu rang kau. Hega peu Tingwang ne sa ze, heta ga de lei, nangnui guang tew bam lau, kacheu lei. Hechine, anui aize kuai ne mi pa ku daze, hena nalangbe ge kei, anui Zeliangrongme du, kedei peireige, Hera gum ne lung ra hangge Tingwang ne pei kei ni daga, chau gum ne mi kang sia la mei kacheu du ngua ta ra hangge, haimena, sapchu ma leu su tew'nsamai ra nalangbe dai ze, i tewpa zene hangnui tewchime lei haimena tew'nsamai da. Semai kesa ye, seki tewne yang ze, heleu ringbong samai pe pa sa. A hangge tuna keguî mai e, Hera pui da mai, heguang ting e tuna sera tew bam ni e. Ai ting ze, mina kesiam ne mi kang tew nei kua, kedeireime gau mi pau sia ku lei, kacheu lei. Da namai ting a, kibe ze anui hang lei, Hera ne ndamaibe ze, heguang gum ze anui, Hera ramme gum ze bam ra, Hera sam pei kei bi ze, Hera sam ti lu ze, Hera ramme nsang du, anui du nchi ze, Hera tew ze anui bam a, anui du pei kei ni daga, anui gum lung ra hang ziegene, mi kang kesiam nu mi kang tew ta de, lungsangdui tew nu mi kang tew kei, Hera ze chime ze mi kang tew kei, cheu lu ze, anui pesua ta hang ra hangge, chuna i ningnui suage pau sam ze, sapchu ai ne ze, sapchu gai de lei, da ningnui le rau ze, i zinai sa lu da kane, mingeu tew ze, zai Tingwang sam du, mingeu tew ndi ze nangnui, mi kuanui ma kerim ze kingai bi ziegene, pei Tingwang su tuang, ning kingai mbo su tua lei da, rangai ze bam gulak lei ze, mi hangge kan zebe sa leu su du, ningnui kun sa ngiai ze bam dibe bam zai, ningnui nteumena lungge, Hera Tingwang kebamme ne su lun pei gai lau, zebe sai lu a, aine sam kelui tei da, haimena su kelum dai kelum.